Mun deedo. Oye, mun ñuul. Ya, mun ñuul. Muna mun Daud Mekon. Muna mun Daud Mekon. Ya, yuasa. Muna mun Daud Mekon. Nejin wai. Ekin nusun atakan ta baati, ta baati. Yuasa. Nejin wai. Yuasa. Mun Daud. Mun Daud. Kunu ngin, kunu ngin. Ya, amun, amun. Mun ñuul, mun Daud Mekon, Adam Mekon. Yuasa. Ya, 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 ya. Yuasa. Muna mun ñuul do. Yes. Muna mun ñuul. Muna mun taha. Muna mun tel. Alela, e minga dagu wai yuarne, e nunga na atenente. E nunga na atenente. Wan wama e tu jigo nda. A maka di ñial, a maka di koko jigo. Aja andal kanga oti. Alela Maban. Terene, o ti tola ma tera asu tuwa dulda, o ti tia bara tu bade, tu bade, o ta bara, alela, ke Maban janu yala, ti tagali dekel, ti tang dekel, ti weke dekel, ti ol dekel. Aga maga, baki luon, aga ma luon, ni tungkan, ni tungkan, ni alonga te ba, lakin ni ala seleke. Wa maga tigin mi aya atenente. Maga tigin mi aya atenente. Ba muna mun. Be. Mun ñuul. Mun ñuul. O mun taha. Mun taha bewa. O mun ñuul wa. O si mun terwa. O si Wasa, mun taha. Bura da mun ya. Mun taha. Ay, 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 mun nirgin bay, ay, ay. Mun taha, nirgin bay. Mun ya, ya, mun taha. Ay, mun tu kuat, ya. Mun tu. Wasa, dun kuat, ya, ya. Mun, wasa, mun taha. Dun, mun. Asu muna mun ñuul, muna mun Daud Mekon, asu mun Dangara, muna mun Agustin Mekon Panin, wasa, muna mun, bantu muna, alu, alela, yoku tuwa, yoku tuwa, ya na pema, yoku yara, amba, wasa, tuwa, yoku yara, asu yoka, tuwa, yoku yara. Siyinta, mun taha, o mun ñuul. Kala isu, sina isu, sina isu, sina isu, asan ba, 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 ba. Ñuul, ñuul, ñuul.